An-diugh tha sinn anns an taigh aig Lawrence MacEachainn. Lawrence à Dreumasdal, ach tha esan, chuir e air dòigh taigh-tughaidh dha fhèin anns an Ìochdar agus 's ann an sin a tha e a' fuireach a-nis agus 's e taigh beag snasail air a dheagh chur air dòigh. Tha Lawrence cuideachd càirdeach do Chlann 'ic Eachainn. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn anns a' chiad tobhta ann an Tobh' Beag. So, tha, Lawrence, a bheil thu airson an t-sloinneadh agad fhèin a thoirt seachad? Aye. Lawrence Iain Alasdair 'ic Raghnaill. Lawrence Iain Alasdair 'ic Raghnaill. Aha. Aye. Agus an Dreumasdal rugadh tu ann an taigh geal, ach chuir thu air dòigh an taigh beag tughaidh a bha seo dhut fhèin. Aye. Agus dè an dòigh a chaidh thu mun cuairt air? No ciamar? Bha ceangal agad ris an taigh seo? Ò, bha, bha, 's ann a bha piuthar m' athar, bha i pòsta an seo. Piuthar d' athar? Seadh. Bha i pòsta an seo, 's fhuair mise, fhuair mi na cruitean. Na cruitean a bha a-bhos an seo. Aye. Chuir mi air dòigh an taigh, cha robh an taigh, cha robh e, bha e dona gu leòr ach cha robh an taobh a-muigh aige air a shioftadh na sian, so. Aye. Bha dùil agam an toiseach a leagail ach dh'iarr cuideigin orm gun a leagail idir, a dhèanamh suas a-rithist. Aye. So, bha iad a' fuireach san taigh nuair bha thu Well, nuair a bha mise a-mach às an sgoil, thàinig mi a-nuas an seo. Bha a' chailleach beò 's bha i a' fàs sean. Bha crodh is caoraich ann is gnothach, ach dh'fhuirich mi treis ann is bha mi airson, bha mi airson falbh, 's dh'fhalbh mi gu muir an uair sin. Aha. Bha mi aig muir mu fhichead bliadhna 's thill mi air ais. Aye. Agus an robh thu riamh a' sùileachadh gun còrdadh leat a... Ò, bha. Ò, bha. Ò, bu thoil leam taigh-tughaidh. Thig. Aha. Agus obair gu leòr ann a h-uile sìon. Och, bha, fhuair mi, fhuair mi fear airson a dhèanamh dhomh agus rinn e deagh job air, bha e glè mhath gu dearbh. Ò, 's e taigh beag snog a th' ann. Seadh, rinn e deagh job air, na bhroinn 's air an taobh a-muigh. Aye. Aha. An robh duine eile san taigh an uair sin, anns na seann làithean? Cha robh, cha robh. Bha iad a' cur sin airson stòr. Tha mi cinnteach, tha mi cinnteach, far a bheil mi nam shuidhe an-dràsta, tha mi cinnteach gun robh bò ann an stàll an seo. Bha iad an uair ud, nuair a thogadh iad taigh ùr, bha na beathaichean a' dol dhan... 'S e. Aha, all right. 'S e, bha mòran ris. Bha iad a' caitheamh dhiubh na similearan 's a' dèanamh bàthach. Ò, bha iad. Aha, cha deach na similearan a thoirt far an fhear seo. Aha. Ò. Bha. Cha robh e sgràthail doirbh a dhèanamh suas idir. Ballachan uabhasach tiugh. Aye, aye. Trì troighean air a chùl 's air am beulaibh. Ceithir troighean anns na cinn. Aha. Chan fhairich thu sian na bhroinn, chan fhairich thu gèile na sian. An oidhche. Ò, an oidhche. Aye. Agus fhuair thusa, fhuair thu deagh mhullach a chur air le membrane fon tughadh. Fhuair, fhuair. Ò, fhuair. Chan eil thu idir an urra ris an tugha fhèin airson an t-uisge a chumail a-mach. Nuair a thòisich iad an uair ud air na taighean, fhios agad, dè a chanas tu ris? Nuair bha iad a' dèanamh suas na... Seadh, cha robh am fear seo idir, cha robh duine a' fuireach ann. So 's e conservation order a bh' air, cha robh e a' tighinn fon Chan eil fios agam cia mheud àradh fada a rinn e fhad 's a bha e beò, 's e saor math a bh' ann. Aye. Aye. Ò, 's e, bhiodh àradh aig a h-uile duine an uair ud. Ò, bhitheadh. Ò, bha. Aye.